خطیب آسان، یہِ چھُ آسان کران اسرائیلس متعلق بد دعا۔ یہِ چھُ دپان، اللہ تعالیٰ، لعنتان چھُ یہِ آسان کران اسرائیلس متعلق۔ ہرگاہ أمِس پتہ آسہِ ہے، ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ لعنتان لاگہٕ کرنہِ اتھ اسرائیلس متعلق، بہٕ ما چھُس بد دعا کران کٔمِس سۭتۍ؟ یعقوب علیہ الصلوۃ والسلامس۔ یہِ چھُنہٕ آسان اسرائیلس بد دعا کران کینٛہہ، تِم چھِ آلُن یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام۔ یہِ چھُ آسان یعقوب علیہ الصلوۃ والسلامس لعنتان کران، مگر أمِس خطیبس چھُنہٕ پتہ آسان۔ سامعیٖن کیٛاہ آسان؟ آمیٖن کران۔ یورٕ چھُ آسان وقتہٕ کِس پیغمبرس، اللہ بچٲوِن، نعوذ باللہ من غضب اللہ، لعنتان چلان۔ قومس چھُنہٕ ٹس تہٕ مس گژھان کِہیٖنۍ۔ اسی لیے منبر چھِ بچاوٕنۍ، مسجد چھِ بچاوٕنۍ، یِمن چھِ بیٚیہِ سۄے زیٖنت دِنۍ، یۄس زیٖنت ٲس یِمن در خدمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہٕ در وقت محمد رسول۔ اوترٕ اوس یہِ درٛامُت کُس تام، اوترٕ اوس یہِ درٛامُت کُس تام، سُہ اوس یہِ وعظ پران۔ سُہ اوس یہِ ونان، اسرائیلس مسا ؤنِو بُرٕ بلہٕ، مُردہ باد اسرائیل مہ ؤنِو، ڈاؤن وِد اسرائیل مہ ؤنِو، مرگ بر اسرائیل مہ ؤنِو، لعنت بر اسرائیل مہ ؤنِو۔ ہے، اسرائیل ہا اوس یعقوبس ناو۔ ییٖتیٛاہ، یِم گٔے تِمے، یِمو رسمہٕ چھِ زِندٕ تھٲومٕتۍ۔ اَز ییٚلہِ مُسلمان اما اسرائیلس لعنت چھُ سوزان، اَز ییٚلہِ مُسلمان اسرائیلس مُردہ باد چھُ ونان، العیاذ باللہ، أسۍ نہ چھِنہٕ یعقوب پیغمبرس ونان کینٛہہ، أسۍ حض چھِ کیٛاہ، نیتن یاہوس ونان، ییٚمۍ پننِس مُلکس چھُ ناو تھوٚومُت اسرائیل۔ أسۍ حض چھِنہٕ تَتھ زٔمیٖن ہٕنٛدِس ٹُکرَس تہِ وَنان۔ أسۍ چھِ وَنان، مُردہ باد اسرائیلُک ظُلُم، مُردہ باد نیتن یاہو سُنٛد ظُلُم، مُردہ باد امریکہُک ظُلُم، مُردہ باد عرب حُکمرانَن ہٕنٛز خاموشی، مُردہ باد سعودی عربٕچ خاموشی، مُردہ باد مصرٕچ خاموشی، مُردہ باد عرب اماراتَن ہُنٛد ژوٗرِ ژوٗرِ اسرائیلَس مدد کَرُن، مُردہ باد یہِ۔ لا یبقی من القرآن الا رسم، امیر المومنین ونان، یِن نو تِم لوٗکھ یِم تۄہہِ درمیان قرآنُک رس زِندٕ تھاون، قرآنُک پیغام زِندٕ تھاون نہٕ کینٛہہ۔ یِن نو تِم